สะ มาสาธะโว เห ย สะ ทา ตังหลายเหย หนุ่มเฒ่า กามาเนนางเต้า อยู่ดาฟัง ฟังธรรมแล้วจงได้จดจ๋ำ หื้อแม่นแม่น เก็บเอาแก่นเอาสาร อย่าหื้อเหมือนดังนิตาน กบตั๋วเฒ่า นั่งอยู่เฝ้าเก๊าดอกบัวบาน เหิงเมินนานแป๋นขวบ ก็บ่ได้ปบจวบไกสอน สู่สายผะหมอดเม็ดเผิ้ง อันเต็ด อยู่ล้ำมา เติง ไก๋ตา ก็ปากั๋นมาสอดสอด ร่อนเอายอดบัวไข โอ้ ป่าไม้ ดังนี้แล้วก็มาได้หนุ่มเฒ่า หน่อยหญิงจาย พ่องก็มาฟังดายดาย พ่องก็บ่ฮู้เก๊าเถิงปาย บ่ติดโตยสายสืบสน บ่ได้สืบค้นเอาแก่นเอาสาร ก็มาเหมือนดังนิตาน กบตั๋วเฒ่านั่งอยู่เฝ้าเก๊าดอกบัวนั้นแลนา ต้านตังหลายเหย จุคนคน จงมีใจ๋เล็งโลในธรรม ฟังแล้วจงได้จ๋ำไว้หื้อมั่น เอาไว้ประดับ ในต๋น จักเป๋นแม่แห่งมงคล อันประเสริฐ อันจักได้เกิดสุขสามประก๋าร ก็ว่า สุขในสงสาร โลกหล้า สุขในเมืองคน สุขในเมืองบนแล จั๊นฟ้า และสุขในเมืองแก้ว ยอด แม่แห่ง เน รปาน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะ ธัมมัสสะวะนัง เอตัมมังคะละมุตตะมันติ สาธโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย เฒ่าแก่หญิงจาย เด็กขาหนุ่มน้อย ตี้ปากั๋นมานั่งอยู่ท่าดาฟัง ยังพระสัทธรรมเตส นา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอศรัทธาหนุ่มเนาจุ่งถ่อมท่าดาฟัง เอาใส่ในจิตในใจ๋ เหมือนกั๋นจุผู้จุคน บัดนี้แด่เต๊อ ขอกราบนอบน้อมปู๋จา เอาคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า เอาไว้เหนือกระหม่อมจอมหัว ขอ กราบคารวะไหว้สา ต้านพระมหาเถรานุเถระเจ้า ทุกต๋นทุกองค์ ด้วยความเคารพเป๋นอย่างสูง เจริญปอน เจริญจิต เจริญใจ๋ เจริญโจค เจริญจัย จงมีแก่ต้านบรรดาคณะศรัทธาญาติโยม นักศีลนักบุญ ป้อแม่ปี้น้อง ต้านผู้ฟังตังหลาย ตึงญิงตึงจาย ตึงหนุ่มตึงเฒ่า วาระโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ พระมหาสมชาติ นันท ธรรมิโก เจ้าอาวาสวัดหนองยาว ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮาย จักได้น้อมนำพระราชธรรมเตสนา อันเป๋นกำสั่งกำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจ๋นเถิงกำสอนของครูบาอาจ๋ารย์ พระมหาเถระจั้นผู้ใหญ่ตังหลาย ตี้เปิ้นได้แต่งแต้มเขียนเอาไว้จากภูมิปัญญาของเปิ้น ได้นำมาถ่ายทอดหื้อกับคณะศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟัง เป๋นประจ๋ำทุกวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเจ๊า จ๋นเถิงเวลา 7 โมง 1 ชั่วโมง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ขออภัยตวยเน้อศรัทธาญาติโยม มาจ๊าไป 3 นาทีนะ เนื่องจากว่า เปิ้นฮ้องว่าโทรศัพท์ไอแพดนี่ มันขัดข้องอย่างใดบ่ฮู้ เจาะเลาะเปิดมากำ มืดตึ๊กศรัทธาญาติโยม โอ้ อะหยังอย่างใด ก็เลยไปแป๋โทรศัพท์ เก่าแหมเครื่องนึ่ง นำมาถ่ายทอดสดเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ก็อุตส่าห์ตั้งจกตั้งอกตั้งใจ๋ ตั้งจิตตั้งใจ๋ ตั้งแต่ตะวาแล้วนะ เออ วันพูกนี้จะเตสน์น้ำเตสน์ธรรมนะ บรรยายสารธรรม หื้อกับศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟัง ดีๆ สักกำโลอีเนาะ เออ มาเปิดไอแพด จะถ่ายทอดสด ไอแพดดับเหีย ศรัทธาญาติโยม ก็มันก็คงจะเถิงเวลามาเนาะ ใจ๊เปิ้นมาเป๋น 10 ปี๋ป๋ายละ ศรัทธาญาติโยม นะ นะ มันก็ต้องเสื่อมคร่ำคร่าเหมือนกับคนนั่นเนาะ เนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ โอ้ย ตุ๊ลุง ใจ๊ข้าจัดรายก๋านมาเป๋น 10 กว่าปี๋แล้ว ข้าบ่ไหวแล้ว ขอบายบายตุ๊ลุงเหียก่อนเน้อ ถ้ามันเป๋นคนมันคงจะว่าอย่างเอี้ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ เออ ก็คงจะได้เปลี่ยนใหม่ ก็คงจะได้เปลี่ยนใหม่ละบัดเดี๋ยวนี้นะ เออ นะ ศรัทธาญาติโยมตี้ฟังอยู่ ใผจะจ้วยเป๋นเจ้าภาพ นะ ก็ติดต่อมาได้เนาะ โต้ บ่ใจ้บ่ฮ้ายบ่ดีนะ ไอ้โทรศัพท์บัดเดียว ไอแพด ไอโฟน บัดเดียว โต้ ราคาก็เป๋นหมื่นๆ นะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมเนาะ 1 อาทิตย์ก็ปะกั๋นหนึ่งครั้ง วันนี้จักได้นำธรรมะของครูบาอาจ๋ารย์ เกี่ยวกับเรื่องรถไฟสายชีวิต รถไฟสายชีวิต นะ มาเล่ามาอู้หื้อศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟัง ศรัทธาญาติโยม ป้อแม่ปี้น้องต้านผู้ฟังตังหลาย อนิจจา วต สังขารา อุปปาทวยธัมมิโน นะ อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า สังขารตังหลาย นะ บ่ว่ามนุษย์และก็สัตว์ สรรพสิ่งต่างๆ ในโลกนี้ ย่อมเสื่อมไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ต๋ายไปในตี้สุด นะ บ่มีอะหยังตี้จะจีรังยั่งยืน จีวิตคนเฮาก็เหมือนกั๋น ศรัทธาญาติโยม เปรียบเสมือนรถไฟสายชีวิต รถไฟสายนึ่ง นะ มีสถานีต่างๆ มีก๋านเปลี่ยนเส้นตาง มีแม้กระทั่งประสบอุบัติเหตุ เฮาขึ้นรถไฟขบวนนี้ ตั้งแต่เฮา ถือกำเนิด ป้อแม่ของเฮาก็คือคนตี้ตีตั๋วหื้อกับหมู่เฮา ฉะนั้นเฮาจึงได้จื้อว่า ต้านจะเดินตางด้วยขบวนรถนี้กับเฮาตลอดไป แต่แล้ว ศรัทธาญาติโยม ตี้สถานีใดสถานีนึ่ง ป้อแม่ของเฮาก็จะต้องลงจากรถไป แล้วก็จะต้องปล่อยหื้อเฮานั้นใจ๊จีวิตต๋ามลำพังกับก๋านเดินตางสายนี้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันเว ลาผ่านไปผ่านไปเนาะ ก็จะมีผู้โดยสารอื่นๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ หลายคนนะ จะเป๋นคนตี้เฮาฮักและก็ผูกพัน หลายคนก็จะเป๋นป้อแม่ปี้น้องเปื้อนฝูงของเฮา เป๋นลูกเป๋นหลานของหมู่เฮา หรือกระทั่งเป๋นคนตี้ฮัก หลายคนศรัทธาญาติโยมลงก๋างตางก็มีนะ แล้วก็ละไว้ เหลือไว้เพียงแค่ความทรงจ๋ำ นี่ ก็เกิดความแอ้งว้าง ความกึ๊ดเติงเนาะ โอ้ โศกาอาวรณ์ในจีวิตของคนเฮา และหลายคนศรัทธาญาติโยม ก็จากไปอย่างตี้เฮาบ่ตันได้สังเกตด้วยซ้ำไปว่า เขาลุกจากตี้นั่ง และก็ลงจากรถไฟไปแล้ว นี่ ฉะนั้นก๋านเดินตางโดยรถไฟสายจีวิตนี้ ขบวนนี้ ก็เลยเต๋มไปด้วยความรื่นรมย์ ความฮัก ความโศกเศร้า ความสมหวัง ความอัศจรรย์ใจ๋ นะ ความสวัสดี ความอำลา และก็กำอวยปอนอะหยังต่างๆ ตี้เกิดขึ้นในรถไฟสายจีวิตนี้ ก๋านเดินตางตี้ดีตี้สุด ศรัทธาญาติโยม ก็คือว่า ก๋านได้จ้วยเหลือเปิ้น ได้ฮัก ได้มีความสัมพันธ์ตี้ดีกับเปื้อนผู้โดยสารกู้คน และหื้อหมู่เฮาตังหลายได้แน่ใจ๋ว่า เฮาได้ ทำสิ่งตี้ดีตี้สุด เปื้อหื้อก๋านเดินตางของหมู่เฮาตังหลาย ตึงเปิ้นตึงเฮามีความราบรื่นและก็สะดวกสบายนะ ความน่าพิศวงของก๋านเดินตางอันวิเศษยอดเยี่ยมอันนี้ก็คือ ตั๋วเฮาศรัทธาญาติโยม ซึ่งตั๋วเฮานั้นบ่ฮู้ล่วงหน้าเลยว่า จะต้องลงจากรถไฟตี้สถานีเหมือนกั๋น แต่ว่าจะลงตี้สถานีไหน สถานีก่อนๆ หรือว่าสถานีสุดท้าย นี่ ฉะนั้นก๋านเดินตางของเฮา เฮาก็จะต้องใจ๊จีวิตหื้อดีตี้สุด ปรับปรุงตั๋วเอง แก้ไขตั๋วเอง ฮู้จักลืมเรื่องตี้มันตุ๊กข์ ตี้มันโศก ตี้มันเศร้าแหมพ่อง ฮู้จักอภัยแหมพ่อง นะ และก็ตั้งอกตั้งใจ๋ทำสิ่งตี้ดีตี้สุด แก่ตั๋วเฮา แก่คนรอบข้าง แก่คนในสังคม นี่ เพราะว่าหยังศรัทธาญาติโยม เพราะว่าเมื่อเถิงเวลาตี้เฮาจะต้องลุกจากตี้นั่ง จากสถานีรถไฟ เฮาจะได้ทิ้งความทรงจ๋ำตี้ดีๆ แก่ผู้คนตังหลาย คนก็จะได้กึ๊ดเติงหาเฮา ฉะนั้นขบวนรถไฟสายจีวิตนี้ ศรัทธาญาติโยม นะ ในก๋านเดินตางนั้น เฮาก็จะต้องปะกับผู้คนตังหลายตี้เดินตางมาตวยกั๋น ก็เหมือนกับหมู่เฮาเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ป้อแม่ปี้น้อง ต้านผู้ฟังตังหลาย ก็ได้มาปบมาปะกั๋น ได้มาทำบุญฮ่วมกั๋น ได้มาทำกิจกรรมอะหยัง ต่างๆ ตวยกั๋น ได้มาตั๊กตายปาใส่กั๋น ได้มามอบสิ่งตี้ดีๆ อะหยังต่างๆ หื้อกับกั๋นและกั๋น เนี่ย เปิ้นก็เลยเปรียบว่า เฮาก่ำลังอยู่รถไฟสายจีวิตฮ่วมกั๋น แต่ว่าใผจะลงก่อน ก๋านตี้ลงก่อนนั้นก็หมายความว่า ก็คือจากโลกนี้ไป ก็คือต๋ายนั่นเอง ศรัทธาญาติโยม ใผลงจากขบวนรถไฟอันนี้ไปก่อน ก็แสดงว่าได้จากโลกนี้ไปแล้วนะ นะ เหมือนกับแม่อุ๊ยแก้วเนาะ ตี้อยู่ลำปางวังเหนือเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ก็เป๋นแฟนคลับอาตมาภาพเนี่ยเนาะ โอ้ นะ จัดรายก๋านเมื่อใดโทรมาหาตลอด โทรมาหาตลอด มีอยู่วันนึ่งดักปิ้ง ตึงบ่โทรมา ลอกโทรปิ๊กไปพุ้นละ เป๋นอันว่าแม่อุ๊ยแก้วต๋ายไปหั้นแล้ว ก๋านตี้แม่อุ๊ยแก้วต๋ายไปหั้นแล้ว ก็นั่นว่า นั่นก็หมายความว่า แม่อุ๊ยแก้วได้ลงจากรถไฟสถานีไปแล้วเรียบร้อย ศรัทธาญาติโยม เนี่ย นะ ฟังธรรมะตางสถานีวิทยุกั๋นอยู่ดีๆ แต๊ๆ โอ้ โทรมาหากั๋นกู้วัน เมื่อเจ๊าเมื่อตอน เมื่อแลงเมื่อค่ำเมื่อคืน โทร มาหาเนาะ แม่อุ๊ยแก้วนี่นะ บ่าเดี่ยวนี้ไปหั้นแล้ว ยะ นะ จีวิตมันแสนสั้นเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เพราะฉะนั้นเมื่อเฮาต้านตังหลายมีโอกาสได้เดินตางรถไฟสายชีวิตนี้ฮ่วมกั๋น เฮาก็ควรตี้จะ ฮักกั๋นเอาไว้ ทำดีกับกั๋นเอาไว้ หื้ออภัยซึ่งกั๋นและกั๋น นะ บ่ต้องถือโต้ษโกรธใผอะนะ ป่อยป๋งวางหื้อพ่อง ละทิฏฐิมานะนะ หื้อมันออกจากจิตจากใจ๋หื้อพ่อง นะ ทำก๋ายทำใจ๋ของเฮานั้น นะ หื้อมีเมตต๋า กรุณา มุทิต๋า อุเบกขา นะ ทำจิตทำใจ๋ของเฮานั้น หื้อตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ปิดหูปิดต๋าปิดปากหื้อพ่องก็ได้ ศรัทธาญาติโยม นะ มันก็จะทำหื้อใจ๋ของเฮานั้น มี ความสงบร่มเย็นลงได้ นะ รถไฟสายชีวิตนี้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปรียบกับเหมือนก๋านเวียนว่ายต๋ายเกิด เนาะ ก็คือตกอยู่ในวัฏสงสาร นะ ก๋านเวียนว่ายต๋ายเกิดนี้ ศรัทธาญาติโยม นะ พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสว่าเป๋น ตั๋วอวิชชา ตั๋วบ่ฮู้ ศรัทธาญาติโยม นะ มนุษย์หมู่เฮาต้านตังหลายเนี่ย จะต้องตกอยู่ในก๋านเวียนว่ายต๋ายเกิด ตกอยู่ในหมู่อวิชชาเนี่ย ตลอดไปทุกภพทุกจาติ ถ้าเฮาบ่รีบสร้างคุณงามความดี ถ้าเฮาบ่ยังจิตยังใจ๋ของเฮานั้น หื้อมีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส บรรลุเถิงนิพพานนี่นะ หมู่เฮาต้านตังหลายก็จะต้องปิ๊กมาตุ๊ก ปิ๊กมาเกิดแก่เจ็บต๋าย ปิ๊กมาเวียนว่ายต๋ายเกิดแหม อยู่ในหมู่ห่วงของอวิชชาอันนี้ต่อไป แท้จริงแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย ความสุขก็ดี ความตุ๊กข์ก็ดีนี่เนาะ มันบ่ใจ้เกิดจากใผทำ แต่มันเกิดจากตี้ตั๋วของเฮาทำตั๋วของเฮาคนเดียว นะ ตั๋วของเฮานั้น นะ เอา ใจ๋ของเฮานั้นไปกระทบต๋า หู จมูก ลิ้น ก๋าย นี่ ทำหื้อเกิดก๋านกระทบกั๋น ต๋าก็ไปหันฮูป ก็ชอบฮูปนั้น ฮูปสวย ฮูปบ่สวย หูได้ยินสิ่งตี้ดี สิ่งตี้บ่ดี ก็เกิดมีอารมณ์อะหยังต่างๆ อารมณ์ตี้ดี อารมณ์ตี้หดหู่ อารมณ์ตี้บ่ชอบอกบ่ชอบใจ๋ นี่ ฮูดัง นี่ เวลาไปสัมผัสกับกลิ่นตี้หอม ก็มีความปออกปอใจ๋ แต่ว่าถ้าไปสัมผัสตี้กลิ่นเหม็น ก็แสดงอาก๋านออกมาตันทีว่า บ่ปออกบ่ปอใจ๋ เหม็นสาบ นะ ลิ้น ศรัทธาญาติโยม นะ ถ้าเฮาได้กิ๋นของอะหยังลำๆ โอ้ เป๋นตี้ชอบอกชอบใจ๋ แต่ถ้าวันใดได้กิ๋นของบ่ดีบ่ลำขึ้นมา ก็เกิดความบ่ปออกบ่ปอใจ๋ขึ้นมาตันที หงุดหงิดขึ้นมาตันที ก๋ายก็เหมือนกั๋น ศรัทธาญาติโยม ร่างก๋ายของเฮานี่ ดินน้ำลมไฟของเฮาตี้มันอยู่ในร่างก๋ายของเฮา ถ้ามันหนาวขึ้นมา เอาผ้า ห่มเข้ามาตุ้มนี่เนาะ ก็เกิดความสุขนะ แต่ถ้าบ่ได้ตุ้มผ้าอะหยังนะ ก็เกิดความตุ๊กข์ขึ้นมา เพราะอากาศมันหนาว อากาศฮ้อนก็เหมือนกั๋นนะ เมื่อมันมาสัมผัสเนาะ ร่างก๋ายของเฮา นะ ในช่วงเนี้ยอากาศมันฮ้อนนะ เฮาก็บ่ชอบ โอ้ บ่ไหวเฮ้ย ร่างก๋ายมันฮ้อน มันก็ส่งผลกระทบไปตางจิตใจ๋ของเฮา ก็ทำหื้อจิตใจ๋ของเฮานั้นมีความรุ่มร้อนไปตวยนะ ส่วนใจ๋ ศรัทธาญาติโยม ก็คือกึ๊ดปรุงแต่งไปต่างๆ นานานะ กึ๊ดว่าอันนั้นจะต้องเป๋นอย่างอี้ อันนี้จะต้องเป๋นอย่างอั้น ต๋ามอกต๋ามใจ๋เฮา กันว่าถ้าบ่ได้ดังอกดังใจ๋เฮา เฮาก็เกิดความเครียด ความโกรธ ความเคืองขึ้นมาตันที เพราะ เฮาต้องก๋านหื้อสิ่งตี้กึ๊ดนั้นเป๋นไปต๋ามดังอกดังใจ๋ของเฮา อี้โลกเนี่ย ต๋า หู จมูก ลิ้น ก๋าย ใจ๋เนี่ย ศรัทธาญาติโยม เป๋นอายตนะตางนอก เมื่อมันกระทบอะหยังสิ่งต่างๆ สิ่งใด มันก็ทำหื้อใจ๋ของเฮานั้น เกิดความตุ๊กข์ขึ้นมา และคนตี้จะแก้ไขความตุ๊กข์ได้นั้นนะ ก็คือตั๋วของเฮานั่นเองนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แก้ไขความ ตุ๊กข์นะ ตี้เกิดจากก๋ายและใจ๋ของเฮา ซึ่งก็เป๋นแบบอย่างตี้หมู่เฮาต้านตังหลายสามารถตี้จะนำไปประพฤติปฏิบัติได้นะ ก๋านแก้ไขนะ ความ ตุ๊กข์ตี้มันเกิดกับตั๋วเฮานั้น เฮาจะต้องหยุดก๋านปรุงแต่งของจิตของใจ๋ของเฮา ศรัทธาญาติโยมนะ ถ้าเฮาหยุดก๋านปรุงแต่งของจิตของใจ๋ของเฮาได้แล้ว ความตุ๊กข์มันก็จะหายไป เพราะว่าความตุ๊กข์นั้นมันก็เป๋นธรรมชาติอย่างนึ่ง มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และมันก็ดับไปในตี้สุด แต่ว่าตี้เฮาต้านตังหลายได้ตุ๊กข์กั๋น ตุ๊กข์อกตุ๊กข์ใจ๋ แต่ว่าตุ๊กข์กับเรื่องสิ่งต่างๆ อะหยังต่างๆ ตุ๊กข์กับป้อกับแม่ กับปี้กับน้อง กับเปื้อนฝูง กับญาติสนิทมิตรสหายนะ ตุ๊กข์กับหมู่สรรพสัตว์ตังหลายตี้จะต้อง เวียนว่ายต๋ายเกิด ตึงเปิ้นตึงเฮานะ ตุ๊กข์กับเปิ้นร่วมตุ๊กข์ร่วมเกิดแก่เจ็บต๋ายตังหมดตังมวลเนี่ย เพราะว่าใจ๋ของเฮานั้น ไปยึดเอาสิ่งต่างๆ เหล่านั้นเข้ามาใส่จิตใส่ใจ๋ มันก็เลยเยียะหื้อใจ๋ของเฮานั้นเป๋นตุ๊กข์ปะม้วนนะ อากาศฮ้อนใจ๋ก็เป๋นตุ๊กข์ อากาศเย็นใจ๋ก็เป๋นตุ๊กข์ ฝนตกนักล้ำใจ๋ก็เป๋นตุ๊กข์ คนนั้นดี คนนั้นบ่ดี ใจ๋ก็ยึดถือมั่นเอา ใจ๋ก็เป๋นตุ๊กข์ เกิดโรคภัยไข้เจ็บอะหยังต่างๆ เกิดขึ้นกับตั๋วเฮา ใจ๋ก็เป๋นตุ๊กข์ เพราะว่าใจ๋ของเฮานั้น ไปยึดเอาสภาพสิ่งต่างๆ เหล่านั้น มาปรุงแต่งในจิตในใจ๋ของเฮา ก็เลยทำหื้อใจ๋ของเฮานั้นเกิดความตุ๊กข์เนี่ย ศรัทธาญาติโยม ฉะนั้นรถไฟสายชีวิตของหมู่เฮาต้านตังหลายนะ เดินทางไป เดินทางไป ลงสถานีไหน ใผลงก่อน ใผลงหลัง ทุกคนก็จะต้องได้ลุกจากตี้นั่ง จะต้องได้ลงจากสถานีนั้นๆ หมด แต่ในขณะตี้เฮาต้านตังหลายได้นั่งอยู่ในสถานีรถไฟ ชีวิตลำนี้ เฮาก็จะต้องสำรวมก๋ายวาจ๋าใจ๋ ทำใจ๋ของเฮานั้น บ่หื้อมันเกิดความตุ๊กข์ หยุดก๋านปรุงแต่งของจิตของใจ๋ เปื้อหื้อใจ๋ของเฮานั้น มี ความสงบร่มเย็น มีความเบิกบานนะ ใผลงก่อนก็ป๊นก่อน อี้บ่ใจ้นะ ศรัทธาญาติโยมนะ คนตี้ลงก่อนเนาะ บ่ได้หมายความว่าจะต้องไปหนตางตี้ดี เสมอไป เพราะว่าบางคนนั้น ศรัทธาญาติโยมนะ อยู่ในรถไฟสายชีวิตนี้ โอ้ มาเป๋น 70 ปี๋ 80 ปี๋ 90 ปี๋ แต่ว่าบ่ได้สร้างคุณงามความดีอะหยังกำแล้ว หื้อเกิดขึ้นกับต๋นกับตั๋ว กับจิตกับใจ๋ กิ๋นอยู่ไปวันๆ บางผู้บางคนศรัทธานะ บ่เกยมาวัดมาวากำเตื้อ บ่เกยจ้วยเหลือสังคม แม้กระทั่งกราบไหว้สาสารูปพระพุทธเจ้า ก็ยังกราบบ่จ้าง เกนขันศีลก็ยังบ่จ้างนะ ไหว้พระก็ยังว่าบ่ได้ ศรัทธาญาติโยม อันนี้เปิ้นฮ้องว่า เกิดมานะ เสียเวล่ำเวลาในก๋านใจ๊จีวิตบ่ดาย เอาจีวิต เอาก๋าย เอาใจ๋ของเฮานั้น ไปผูกพันกับอบายมุขตังหลาย โอ้ สิ่งตี้มันทับถมจิตใจ๋ของเฮา ทำหื้อจิตใจ๋ของเฮาตกต่ำ ฉะนั้นเฮาจะต้องยกใจ๋ของเฮาต้านตังหลายหื้อมันสูงขึ้น ด้วยน้ำ ด้วยธรรม กำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะหมู่เฮาต้านตังหลายก็ฮู้ว่า วันนึ่งเฮาก็จะต้องลงจากรถไฟสายชีวิตนี้ นั่นก็คือเฮาจะต้องต๋ายแน่นอน นะ ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ นะ ก็จะต้องหยุดก๋านไหลเวียน นะ ทุกระบบ ทุกสิ่งทุกอย่างอะหยังต่างๆ ในร่างก๋าย ก็จะต้องหยุดหมด ความฮู้สึกหนาว ความฮู้สึกเย็น ความฮู้สึกฮ้อนอะหยังต่างๆ อะหยังต่าง ก็หยุดทำงาน ฉะนั้นคนตี้บ่เกยฝึกฝนปฏิบัติสมาธิศีลภาวนา นะ ก็จะเป๋นคนตี้จะใก้จะต๋ายแล้วก็จะมีอารมณ์ตี้ติดขัดกระท่อนกระแท่น อึดอัดกระวนกระวาย นะ บางคนนี่ โอ้ ได้ฮับความทุกข์ทรมานเป๋นเดือนๆ เพราะว่าจิตใจ๋บ่เป๋นสมาธินั่นเอง ศรัทธาญาติโยม บ่ได้ฝึกเจริญภาวนามานั่นเอง ในวาระสุดท้ายเมื่อจิตบ่ได้มีก๋านฝึกมาเนาะ โอ้ ก็อึดอัดกระวนกระวาย ดิ้น นะ ระสับกระส่ายอะหยังต่างๆ โต้ นะ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าจิตไปบ่สงบ ศรัทธาญาติโยม แต่ถ้าคนใดเนาะ ได้ฝึกลมหายใจ๋ ฝึกภาวนามาอย่างสม่ำเสมอ นะ วาระจิตของสุดท้ายนั้น ก็จะสิ้นลมไปอย่างสงบ นี่ ศรัทธาญาติโยมก็ลองสังเกตผ่อเต๊อะ นะ บางคนเนี่ย โอ้ ใก้จะต๋าย ดิ้นทุรนทุราย ผะงับผะเง้อ เนาะ เพ้ออันนั้นอันนี้ อันนี้อันนั้น สะปะสะเปะไปหมด เนี่ย จิตมันก่ำลังทำงาน ศรัทธาญาติโยม ในต๋อนนี้นะ จิตก่ำลังดิ้นทุรนทุราย เพื่อตี้จะออกจากร่างก๋ายนี้ไป แต่ว่าร่างก๋ายนี่ จิตน่ะ มันบ่มีสมาธิ มันบ่ได้ฝึกภาวนา มันบ่ได้หื้อตานฮักษาศีลมา นี่เนาะ สุดท้ายแล้วจิตมันก็บ่สงบ เมื่อบ่สงบก็ ส่งผลกระทบต่อร่างก๋าย ระบบต่างๆ ในร่างก๋าย ก็เกิดก๋านดิ้นทุรนทุรายอะหยังต่างๆ เจ็บปวดปวดร้าวนะ ไปแบบบ่สงบอะ ศรัทธาญาติโยม แต่คันว่าจิตดวงใด โอ้ ตี้เปิ้นได้ตานศีลภาวนามานี่นะ จิตดวงนั้นก็จะมีแต่ความสุข ความสงบร่มเย็น นะ ระบบในร่างก๋ายอะหยังต่างๆ มันถูกปรับเนาะ มันถูกปรับมาตั้งแต่เฮามีจีวิตอยู่ละ นะ ถูกปรับในเรื่องของก๋านสร้างคุณงามความดี ทานศีลภาวนามาโดยตลอด มันก็เลยทำหื้อร่างก๋ายกับจิตใจ๋นั้น อยู่ในอาก๋านตี้สงบ ลมหายใจ๋นี่ก็หมดไปกำน้อย กำน้อย กำน้อย โดยจิตใจ๋ตี้ผ่องใส จิตวิญญาณก็จะออกร่างก๋ายไปอย่างสงบ อันนี้ก็ไปสู่สุคติ ตี้เฮาว่าไปสู่สวรรค์นั่นน่ะ ศรัทธาญาติโยม นะ อาก๋านต่างๆ ตี้เล่ามานี้ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นกระบวนก๋านสลายหรือว่าแยกตั๋วของธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ เพื่อตี้จะได้กลับคืนสู่ความเป๋นธรรมชาติ ศรัทธาญาติโยม ก๋านตี้บุคคลใดคนนึ่งเนาะ มีจิตใจ๋ตี้มั่นคง ประกอบคุณงามความดี หมั่นเสริมสร้างบุญกุศล เป๋นคนตี้อยู่ในศีลในธรรม ใจ๊จีวิตในตางสายก๋าง นะ ฮู้จักระงับ เมื่อ เกิดโทสะ เกิดโมหะ เกิดโลภะ ความโลภอะหยังเกิดขึ้นน่ะ ฮู้จักระงับน่ะ ศรัทธาญาติโยม ก็จะทำหื้อคนนั้นมีจิตใจ๋ผ่องใส มีสุขภาพพลานามัยตี้แข็งแรง เมื่อถึงวาระจะจากโลกนี้ไป จิตวิญญาณของเขาตังหลายเหล่านั้น ก็จะสามารถละสังขาร ละร่างก๋ายอย่างสงบสุข นะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าคนมีบุญ เปิ้นฮ้องว่าต๋ายดี คนต๋ายดี ส่วนคนต๋ายบ่ดีนั้น ศรัทธาญาติโยม ก็เป๋นก๋านต๋ายตี้บ่ปกติ บ่เป๋นไปต๋ามธรรมชาติ ยกตั๋วอย่างเช่น เจ็บไข้ได้ป่วยต๋าย นะ ย่อมมีอาก๋านทุรนทุราย อดอยากหิวโหยต๋าย บางคนเจาะคอ บางคนเจาะไส้ บางคนเจาะแข้งเจาะขา โอ้ แล้วก็ต๋ายไป มีความเจ็บ มีความปวด แล้วก็ต๋ายไป อันนี้เปิ้นฮ้องว่าต๋ายบ่ดี บางคนก็ถูกฆ่าต๋าย เนาะ บางคนก็ตกน้ำต๋าย นี่ บางคนก็ถูกรถจนต๋าย นี่ เปิ้นฮ้องว่าต๋ายบ่ดี นะ อย่างหน้านี้หน้าฮ้อน ออกข่าวแหมเนาะ ศรัทธาญาติโยม ละอ่อนมันฮ้อน มันก็ปากั๋นไปเล่นน้ำ เออ นะ สุดท้ายก็ไปจ๋มน้ำต๋าย ยะ ศรัทธาญาติโยม นะ และคนต๋ายหมู่นี้นะ ศรัทธาญาติโยม ต๋ายบ่ดีหมู่นี้นะ ก่อนต๋ายมันจะมีก๋านตื่นตระหนก ต่อสู้ดิ้นรน เพื่อตี้จะหื้อเอาจีวิตมันรอด นะ มันเป๋นความต๋ายตี้น่าสยดสยอง เนาะ มันเป๋นความต๋ายตี้บ่มีสติควบคุม ก่อนตี้จะจิตจะออกไป จากร่างกายนะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าคนต๋ายบ่ดี ฉะนั้น ถ้าบ่อยากจะเป๋นจะอี้นี่เนาะ หมู่เฮาต้านตังหลายเนาะ ก็จะต้องบ่ประมาท ใจ๊ จีวิตอย่างมีสติ และตี้สำคัญตี้สุด หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ เพราะว่าหยังนะ เพราะว่าเฮาจะต๋ายหรือบ่ต๋ายนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับบุญกับกุศลของเฮาเนาะ ตี้ได้กระตำบำเพ็ญมา ตึงในอดีตและก็ในปัจจุบัน สร้างบุญมานัก ก็มีอายุมั่นยืนยาว บ่สร้างบุญเลย ทำแต่บาปแต่กรรม อายุก็จะมีสั้นปันต๋าย ก็ต๋ามเหตุต๋ามกรรมเนาะ ของใผของมัน อย่างอีป้ออีแม่เนี่ย โอ้ บางผู้บางต้านตี้ฟังรายก๋านอยู่นี้ มีอายุ 70 ปี๋ 80 ปี๋ บางคนก็ 90 ปี๋ โอ้ บางคนเป๋น 100 ปี๋ หูหน้าต๋าดี แข็งแรง กิ๋นข้าวลำน้ำลงเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย นะ ก็เมื่อต๋อนยังหนุ่มยังก๋ำเนี่ย ศรัทธาญาติโยม เปิ้นได้สร้างคุณงามความดีนะ สร้างบารมีธรรม ทานศีลภาวนามานัก ศรัทธาญาติโยม ฉะนั้นเปิ้นก็เลยมีอายุมั่นยืนยาวมาเถิงปัจจุบันนี้นะ บางคนยัง 80 ปี๋ 90 ปี๋ อย่างเอี้ย ศรัทธาญาติโยม โอ้ พุทโธ ธัมโม สังโฆ นะ ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใส ยังสามารถตี้จะมาวัดมาวาอย่างได้อยู่ นะ ยังไปทำกิจกรรมอะหยังต่างๆ ฮ่วมกับศรัทธาญาติโยม ป้อแม่ปี้น้องจาวบ้านได้อยู่เนี่ย ศรัทธาญาติโยม เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าคนบุญหลาย คนบุญนักนะ ก็จะอยู่เมิน ก็จะมีชีวิตตี้จะหันโลกได้เมิน ได้หัน ก๋านเปลี่ยนแปลงอะหยังต่างๆ ของโลก ได้อยู่กับลูกกับเต้า กับหอกับเฮือนไปเมินๆ นะ ก็เพราะว่าบุญกุศลเปิ้นนัก ศรัทธาญาติโยม นะ เปิ้นเลยมีอายุมั่นขวัญยืน แหมนัยยะนึ่ง ศรัทธาญาติโยม ต้านผู้ฟังตังหลายนะ ก๋านต๋ายดีหรือว่าต๋ายบ่ดีนั้น มันขึ้นอยู่กับก๋านกระทำของเฮา กรรมดีกับกรรมชั่ว หรือบาปและบุญกุศลตี้เฮาได้สร้างได้ทำเอาไว้นะ คนต๋ายดีเปิ้นก็สร้างบุญมานัก คนต๋ายบ่ดีเปิ้นก็สร้างกรรมมานัก สร้างความชั่วมานัก เพราะว่ากรรมเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ตี้มันได้สั่งสมกั๋นมา มันจะหนุนนำและก็เป๋นตั๋วบ่งชี้ว่า คนนั้นจะมีชีวิต แบบใด จะมีชีวิตพบกับจุดจบของชีวิตแบบใดนะ มันก็แน่อยู่แล้ว ศรัทธาญาติโยม นะ ทุกคนเนาะ ก็ย่อมอยากตี้จะต๋ายดี อยากจะต๋ายเป๋นสุขนะ เปื้อจะได้ชีวิตนั้นคืนไปสู่ธรรมชาติอย่างตี้ปกติสุขนะ ฉะนั้น เฮาควรมีสติในก๋านดำรงชีวิตเนาะ ฮู้จักสำรวจตั๋วเก่านะ ระหว่างบุญและก็บาปตี้เฮาสร้างกั๋นมาแล้ว ฮู้จักเสริมบุญ ฮู้จักสร้างสิ่งตี้ดีงาม บำเพ็ญบุญกุศล เพิ่มพูนบุญกุศล ฮู้จักสำนึกในก๋านกระทำตี้บ่ดีงามตังหลาย และหิริโอตตัปปะ ฮู้จักละอายในบาปตี้ตั๋วเฮาได้สร้างได้กระทำ สิ่งตี้สำคัญตี้สุดเมื่อฮู้แล้ว จะต้องลดละเลิกจากสิ่งตี้ชั่วร้ายตังหลายตังปวง เปื้อตี้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ตี้บ่ผิดพลาดนะ เพราะว่าบาปตี้เฮาได้ก่อ หรือบุญตี้เฮาได้สร้างนะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ ล้วนเป๋นเรื่องตี้เกี่ยวโยงเถิงภพภูมิเบื้องหน้าทั้งสิ้น ศรัทธาญาติโยม เฮาจะไปดีหรือบ่ดี อาจจะไปทุคติหรือว่า สุคติ มันก็ขึ้นอยู่กับก๋านกระทำของหมู่เฮาตังหลายนะ ใน ตำรับตำราต่างๆ เนี่ย ตี้เปิ้นได้เขียนเอาไว้นะ เปิ้นได้อู้ไว้ว่า นะ ควรปฏิบัติอย่างใดเนาะ กับคนตี้ใก้ต๋ายนะ อันนี้ก็มีครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นได้แนะนำเสนอเอาไว้ว่านะ เมื่อหมู่เฮาตังหลาย เฝ้าคนใก้ต๋าย นะ หากคนนั้นเป๋นคนตี้เกยสร้างก๋รรมเวรมานัก นั่นก็คือว่าฆ่าสัตว์ ทารุณกรรมสัตว์ ยกตั๋วอย่างเจ้น จ๋นไก่ จ๋นวัว กัดป๋า หรือว่าอะหยังต่างๆ เนี่ย ฆ่าสัตว์ตัดจีวิตอะหยังต่างๆ นี่ นะ คนหมู่นี้นะ เมื่อใก้จะสิ้นใจ๋ ก็จะมีอาก๋านกั๋วลนลาน เอะอะโวยวาย นี่ เนาะ บางทีก็ทำร้ายตั๋วเก่า นะ ก็คือว่าบางกรณีก็เอาหัวไปโขกก๋ำแปงจ๋นเลือดอาบ นี่เนาะ บางคนก็งอหัวแม่มือโขกกั๋นจ๋นกระดูกแตก นะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าภาพจากก๋านกระทำบาปอันโหดเหี้ยม ตี้ต๋อนมีจีวิตอยู่นั้น มันจะไปติดฝังแน่นอยู่ในจิตในใจ๋ศรัทธาญาติโยม นะ เมื่อมันติดอยู่ในใจ๋แล้ว นะ จิตมันฮับสัมผัสมาอย่างนั้น นะ มันก็เลยแสดงกิริยาอาก๋านต่างๆ ก่อนต๋ายไป นี่นะ อันนี้ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นว่าเอาไว้ หากเป๋นจาอี้เยียะอย่างใดดี ศรัทธาญาติโยม ญาติปี้น้องตี้จะดูแล ก็จะต้องอู้จักจูงจิตใจ๋ นะ อู้จักจูงจิตใจ๋ หื้อคนตี้ก๋ำลังใก้จะต๋ายนั้น นะ หื้ออยู่ในอาก๋านตี้สงบ นะ และก็แนะนำหื้อขอขมากรรม ต่อผู้ตี้ต๋นได้เคยล่วงเกินทำร้ายจีวิตมาแล้ว นี่ อันนี้ศรัทธาญาติโยม นะ ตางโบราณ ล้านนาของเฮานั้น โอ้ เปิ้นก็มีกุศโลบายเนาะ นะ ถ้าเกิดเหตุก๋ารณ์อะหยังต่างๆ เกิดขึ้นจาอี้เนาะ เปื้อเป๋นก๋านโปรดเมตต๋า นะ กับศรัทธาญาติโยมคนนั้นๆ เปิ้นก็เลย นิมนต์ตุ๊เจ้าพระนาย ไปเตศน์น้ำเตศน์ธรรมมหาวิบากพ่อง มาลัยโผดพ่อง อิโล นะ เปื้อเป๋นก๋านสร้างสภาพแวดล้อม สร้างก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋อะหยังต่างๆ หื้อมันเกิดขึ้น ในสถานก๋ารณ์นั้นๆ นะ คือทำหื้อสภาพแวดล้อมนั้นๆ หื้อมันมีความสงบอะ ศรัทธาญาติโยม หื้อมีสติ บ่หื้อมันตื่นตั๋วกั๋นล้ำไป นะ เพราะว่าถ้าตุ๊เจ้าบ่ไปเตศน์ธรรมฟังหื้อเนี่ย โต้ มันจะวุ่นวายศรัทธาจาวบ้านเนี่ยนะ เดือดกั๋นนึ่งนั้นนึ่งนั้นนึ่งนั้น คนนึ่งว่านึ่ง คนนึ่งว่านึ่ง คนนึ่งไห้ คนนึ่งหวยอะ นะ มันก็จะทำหื้อจิตใจ๋ของคนต๋ายนั้น คนตี้ก๋ำลังใก้จะต๋ายนั้น มันก็ว้าวุ่น มันก็บ่ม่วน มันจะมีความเดือดร้อนฮ้อนใจ๋นักขึ้นเรื่อยๆ ด้วยสภาพก๋ารณ์ตี้เป๋นอย่างนั้น ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็เลยนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มาเตศน์เตสนาธรรม ไหว้พระฮับศีล เตศน์น้ำเตศน์ธรรม ก็ทำหื้อสภาพแวดล้อมในสถานตี้นั้นๆ มีความสงบลงได้ และในขณะตี้ตุ๊เจ้าเปิ้นเตศน์ธรรมไปเนี่ย เมื่อธาตุดินน้ำลมไฟของคนตี้ก๋ำลังใก้จะต๋ายนั้น มันยังสมบูรณ์อยู่อี้นะ กำน้ำกำธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย นะ ก็จะเข้าไปสู่อายตนะอะหยังต่างๆ นะ แล้วก็ทำหื้อผู้ต๋ายนั้น มีจิตใจ๋ตี้สงบลงได้ ศรัทธาญาติโยม นะ อันนี้สำหรับคนตี้ ได้สร้างกรรมนัก นะ มาตลอดจีวิตนะ สิ่งตี้สำคัญก็คือป้อแม่ปี้น้องตี้อยู่ใก้ชิดนั้น นะ จะต้องมีสติ และก็มีอาก๋านตี้สงบ นะ สำหรับคนตี้ใก้ต๋าย ตี้ยามมีจีวิตอยู่ เนาะ ตี้เกยสร้างสมบุญญาบารมีธรรมหนักในระดับนึ่งอี้เนาะ เมื่อใก้จะสิ้นใจ๋ ก็มักจะอยู่ในอาก๋านตี้สงบนิ่ง แต่ว่าบ่ยอมจากไปง่ายๆ แหมเนาะ ศรัทธาญาติโยม เพราะว่าจิตใจ๋ ก็ยังมีความห่วงแหนอาลัยอารมณ์กับบางสิ่งบางอย่างอยู่ กับบุคคล กับสถานตี้ หรืออาจจะตัดใจ๋บ่ได้ ครูบาอาจ๋ารย์ล้านนาของเฮาเนาะ เมื่อฮู้อย่างอี้แล้ว ศรัทธาญาติโยม เปิ้นก็เลย อั้น นิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอะหยังต่างๆ ไปตานข่อมตานขัวเนาะ นะ หื้อขัวสะพาน นะ หื้อเป๋น สิ่งตี้หื้อคนต๋ายนั้นสามารถตี้จะข้ามสะพาน นะ ไปเอาบุญศีลบุญตาน ไปเกิดในภพในภูมิในจาติต่อๆ ไปเต๊อะ เปิ้นก็เลยมีก๋านตานขัวอะหยังต่างๆ นะ เพื่อทำหื้อคนตี้เป๋นญาติป้อแม่ปี้น้องนั้น มีความสบายอกสบายใจ๋ นะ ศรัทธาญาติโยม นะ แล้วก็เป๋นอานิสงส์หื้อคนต๋ายนั้น ได้ฮู้ว่า เออ บ่าเดี่ยวนี้บ่ต้องห่วงหาอาลัยอะหยังละเน่อ ลูกเต้าเหล่าหลานก็จะดูแลเคหสถานบ้านจองอะหยังต่างๆ ดีตี้สุดนะ หื้อเอาบุญศีลบุญตานนำไปตังหน้าปู้นเน่อ สะพานนั้น ศรัทธาญาติโยม ก็เปรียบเสมือนกับบุญศีลบุญตานภาวนา ตี้เฮาก็จะต้องใจ๊ข้ามภพข้ามจาติไป ศรัทธาญาติโยม เป๋นอย่างอี้นะ ไปทำพิธีมาแลง เออ เมื่อคืนมาก็จากไปด้วยความอาก๋านอันสงบ อย่างอี้ก็มีนะ ศรัทธาญาติโยมนะ ฉะนั้นชีวิตก่อนใก้จะต๋ายนี่ โอ้ เป๋นเรื่องตี้ บ่มีใผจะอู้กั๋นนัก ศรัทธาญาติโยมนะ แต่วันนี้นำมาเล่ามาจ๋ามาอู้หื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟัง เป๋นก๋านย้ำเตือนนะ ชีวิตจิตใจ๋ของเฮา สำหรับคนตี้ยังมีชีวิตอยู่ หื้อได้นำไปประพฤติปฏิบัติต๋าม เพราะว่าวันนึ่งหมู่เฮาต้านตังหลาย ก็จะต้องเป๋นคนตี้ใก้จะต๋ายเหมือนกั๋นกู้คู่กู้คนนะ แล้วก็ญาติปี้น้องอะหยังตี้เฝ้าอยู่ ห้ามไห้ห้ามฮ้อง ศรัทธาญาติโยม ห้ามพูดพร่ำคร่ำครวญนะ เพราะว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ นะ มันจะไปเป๋นตั๋วกั้นจิตกั้นใจ๋ของคนผู้ต๋ายนั้น บ่หื้อไปไหนสักเตื้อนะ ดวงจิตดวงวิญญาณอะหยังต่างๆ ก็จะ นะ ดื้อดึงต่อสังขารนะ บ่ยอมออกจากร่างก๋ายไป เพราะว่า มีอารมณ์อาลัยอาวรณ์จากคนตี้คร่ำครวญรอบข้าง ศรัทธาญาติโยมนะ มันจะทำหื้อจิตใจ๋ของคนตี้ก๋ำลังใก้จะต๋ายนั้นเศร้าหมอง อันจะเป๋นก๋านส่ง เป๋นผลทำหื้อไปสู่ภพสู่ภูมิตี้บ่ดีในเบื้องหน้า ศรัทธาญาติโยม เป๋นอย่างอี้ ฉะนั้นจะต้องระงับความโศกเศร้าเสียใจ๋ อดทนกั้นน้ำต๋าเอาไว้นะ หรือว่าหนีไปจากเสียตี้อื่นไปเหีย อันนี้ก็คือว่าเป๋น หลักเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตี้ทุกคนจะต้องพบเจอ และก็สามารถตี้จะนำไปประพฤติปฏิบัติได้ บางคนก็ยังบ่ฮู้นะ โอ้ จะได้ปล่อยหื้อมันเป๋นไปต๋ามสถานก๋ารณ์บ่ได้นะ เมื่อเฮามีสติ เมื่อเฮาเป๋นคนนี่ เฮาจะต้องฮู้จักวางแผน ในก๋านวางแผนชีวิตเอาไว้ วางแผนในก๋านตี้จะว่า เออ เวลาเฮาใก้จะต๋ายแล้ว เฮาก็จะต้องบอกป้อแม่ปี้น้องเปื้อนสนิทมิตรสหายของเฮา หื้อเป๋นจะอี้ จะอี้ จะอี้ และจิตใจ๋ของเฮานั้นก็จะจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ศรัทธาญาติโยม วันนี้บ่ได้ฮับสายหน้าไมค์นะ เนื่องจากว่าบ่มีโทรศัพท์ตี้จะฮับสายหน้าไมค์ศรัทธาญาติโยมได้เนาะ นะ เพราะว่าโทรศัพท์แท็บเล็ตนี่มันหลุอีกนะ เพราะฉะนั้นก็เลยแสดงพระธรรมเตสนาแบบ 1 ชั่วโมงแบบเต็มๆ เนอะ ศรัทธาญาติโยม เอาละ นะ ปะกั๋นแหมใหม่ในวันเสาร์หน้า ในวันเสาร์หน้า ตั้งแต่เวลา 6 โมงเจ๊าจ๋นเถิงเวลา 7 โมง สำหรับพระธรรมเตสนาเรื่องรถไฟสายชีวิตนี้ ก็ได้มาจากหนังสือพระราชทานเพลิงของอาจ๋ารย์พระครูสุพัฒนกิจโสภณ นะ ตี้ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นได้เขียนเอาไว้เนาะ เขียนเอาไว้ และอาตมาภาพก็ได้นำมาอธิบายหื้อกับศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟังนะ แล้วก็ได้เพิ่มเติมนะ บางสิ่งบางอย่างเข้าไป ก็จะเป๋น เนื้อหาสาระ หวังว่าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะเดินทางในรถไฟสายชีวิตนี้แบบราบรื่น และก็ฮู้จุดสำคัญแล้วว่า เออ เมื่อเฮาจะจากโลกนี้ไป ในลมหายใจ๋สุดท้าย เฮาจะต้อง เยียะหยังใด เยียะอะหยังพ่อง เตรียมตั๋วหยังใดพ่องเนาะ เอาละ โทรมาหลังไมค์ก็ได้เนอะ 0820496971 0820496971 นะ เดี๋ยวโทรมาหลังไมค์เอาเนอะ โยมป้อโยมแม่เนอะ อาตมาภาพนำรายก๋านมรดกธรรมกำเมืองวัดหนองยาว จากลาศรัทธาญาติโยมไปแต่เพียงแต่อี้เนอะ ปะกั๋นใหม่ในวันเสาร์หน้า ขอเจริญปอนเนอะ สาธุ สาธุ